God aften. Maanna ulluni makkunani eqqartorneqartaqisut sammilaassavagut maani inunnik qaaqqusaqarluta. Aviisitigut raatiukkullu tusartarpagut assigiinngitsukkuttaaq tassa kalaallinngooq piniagassarpassuusimagaluartut nungukkiartuaaleqaat, ingammik appat, mitit, imeqqutaallat aammalu qilalukkat qaqortat eqqarsaatigalugit. Akerliusut oqallaaraat qallunaasiinngooq ukua aamma piniarneq nalugissorsuullugu malittarisassanik sananiarsarilersut. Piniarnermut allagartallit 2700-usut allatut isumataartikkuminaaqisut oqaatigineqartarpoq. Aammalu politikerit qinigaanngitsooqinagamik piniartut qunugalugit. Suleqatitta Piki Josefsenip Kalaaliaqqat tassa Nuup eqqaani, Nuummi kanani Kalaaliaqqami assiisimasai maannakkut takulaariartigit. Uatsinni pillugu appanik imaattarpunga. Ippassaanikkut naggataalermata. Pualasoortunnginnatta ukiup matuma iluani. Tassa arferparpassuit tamakku timmissat nerisassaraluit nunguaavaat. Puisillu puallanngitsoorput ilai. Tassa taamaappoq. Nalunngisaqarpunga Nuup eqqaani manneqarfinni taama appanik. Kisianni oqaatiginngilara mannissarniaqinama. Makku manniaqqat ilaa. Maanna Narsakitaani angalagaangatta imaal. Soorlu umiatsiaaqqami. Terianniarpassuit tassa tassa maaniipput. Tassa tamakkuujukkut inuit pinnatik teriannianit nerisarigaat ikaaqattaarteqereertanut. Piniartortat suna inuuniutigissavaat killilersulerpatigit. Taamaamminninnguaq pisassippatigit naak inuunermini ilaa motoriarunik. Taavalu benziinakkut tassa suna akigissavaat taamatut killilersuigaluarunik. Killilersuisoqartariaqarpa? Asukiaq. Tamanna akiuminaatsippara kisianni tassa Nuup eqqaani apparpassuarnik peqartarpoq. Appanniaraangatta soorunami sila apeqqutaasarluni taava isumaqarpunga appat ikiliartunngitsut Nuup eqqaaniittartut. Killilersuivallaalaaraluarput. Ilaa timmiaqartorujussuugami. Aamma ingasaannagu. Ilaa aalisartuaqqat, tassa umiatsiaararsortut massakkut. Ima, kalaaliaqqamukarlu. Imatut suliassaaleqarpasikkamik. Tassami apparpassuaqarpoq avaterput ulikkaavik. Timmissat piniarneqarnerat killilersuiffigineqartariaqarpa? Ja, isumaqarpunga taamaaliortariaqartoq. Soormi taava? Ikiliartornermik pin. Appat eqqarsaatigalugit. Ikiliartornerup isumaga naapertorlugu ikiliartorneq malunnarami ukiuni kingullerni. Pingaartumik maani Nuup eqqaani. Oqaatigineqartarpoq sunngiffimminni piniartartut amerliartuinnartut tassa inuussutissarsiutigalugu umiatsiaararsortartunut sanilliullugit. Killilersuineq atuutilissappat kikkut eqqorneqartariaqarpat? Tassa aalisartuaqqat eqqorneqartariaqanngikkaluarput, sunngiffimminni pinialuttartut akissarsiortuupput. Nunami akissarsiaqarput. Aamma pisiniarsinnaapput. Uku aalisartut, umiatsiaararsortut eqqorneqartariaqanngikkaluarput. Taava maanna pulaartugut ilisaritilaariartigit siullermik Titus Egede Nuummi tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffianneersoq. Taava Adam Dahl KNAPK-minngaanneersoq. Arnartaat Amalie Jessen, inuussutissarsiornermut pisortaqarfimmi pisortap tullia. Taava Vittus Nielsen, aalisarnermik piniarnermillu nakkutilliisoq. Kingullerlu tassaalluni Lars Rasmussen, Nuummi piniartut aalisartullu peqatigiiffianneersoq. Siullermik immaqa Tittu aperilaartuugukkit, tusaavat uani arnaq kingulleq apersorneqartoq, oqartoq. Immaqa eqqorneqartariaqartut tassaasut aalisartut, uku aalisartut piniartullu eqqorneqaratik allat eqqorneqartariaqartut soorlu taama nipilimmik. Illit tapertaralugu piniartutut qanoq isumaqarfigaajuk taama oqarnera? Uagut nalunngilarput killilersorneqartorujussuulluta. Aallarutta quleraarsinnaavugut appanik miternillu aamma taamatut killilersugaavugut. Tamanna akuerisimavarput. Taamaattumik annerusumik eqqorneqarnissarput kissaatiginngilarput. Qanormi soorlu illit aata, aatam taal. Qanoq isumaqarfigaajuk taanna? Takuat maannakkut pissutsit piviusut qiviarutsigit. Aammalu ukua piniarnermi allagartat Kangerlussuarmi umiatsiaararsortut isumasioqatigiinneranni pisortaqarfimminngaanniit saqqummiutat. Tassa saniatigooralugu piniartartut 7200 sinneqarput. Tassa naammassinnissimasut taakkulu tamarmik nassiunneqarsimasut. Kisianni maannakkut piniarnermik aalisarnermillu inuutissarsiuteqavissut. Piniarnermi naammassinnissimasut 2000 sinneqalaarput, 2283 kiisa eqqortu taassagaanni. Taakkuinnaalluunniit takutippaat saniatigooralugu piniartartut qanoq amerlatigilersimasut, amerlanerutigilersimasut. Aamma tupigusuutigisinnaanngilara inuutissarsiutigivillugu inuutissarsiuteqartut ullumikkut killiffipput eqqarsaatigalugu. Suut tamarmik killilersugaajartorfianni namminneq inuuinnarumallutik salliutinneqarnissartik kissaatigissappassuk. Vittu, qanoq eqqortikkuminaappat tamakkua malittarisassat inatsit ulluinnarni suliassinni tamakku aammalu ukua tapertaralugu piniartartut nakkutiginiarlugit, qanoq ippa? Tassa piniakkanik killilersuinermi tunngatillugu nakkutilliinitsinni imaat miserratigissanngilarput. Imaat ilaatigut nakkutigiuminaallisarput. Pissutigalugu piniakkat killillit killilersugaasullu. Ilaanneeriarlutik pisassat sinnerlugit imaluunniit allatut oqaatigalugu qaangerujussuarlutik killiligaasunik pisaqartuartarnerat isertuussinnaanngilarput. Larsi, ulluinnarni ilaasortasi nalunngilaat ilaatigut sinnerujussuarlugu pisaqartarlutik. Oqaloqatigiissutigisarpisi tamakku? Qanoq isumaqarput sinnerujussuarlugu tassami. Tassa oqaatigineqarput killiligaanngilagut taamaattarput. Uagut Kangerluup amerliinut pisaqarsinnaanera taanna ersakkussaatigilaarlunga. Kisianni tassa piniartarput ullormut tunisinnaasatik naatsorsuutigalugu taavalu aningaasartuutitik taakku matunissaat. Taannarpiaq naatsorsuutigalugu pisassaminnik killilersuisartut. Imaanngilaq pisaqarniinnarlutik killeqanngitsorsuarmik piniartartut. Taamaaqqajanngilaq. Amalia, oqaatigineqartarpoq ilaatigut soorlu ullormut tikiuttaraat apparparujorujussuit ilaatigut allaat tunineqarsinnaajunnaarlutik aqaguani aatsaat immaqa tunineqarsinnaasut pisoqaligaangata aamma qanoq iliortarsimanerpaat allaat tusagaqartarpoq iginneqartartut. Tamakku eqqarsaatigalugit malitsitsiniarneq una ajornakusooqinersoq. Tassa malitsitsiniarneq ajornakusuussaaq nunarput sineriartooq taavalu nakkutilliisut arfineq-pingasut ikiortaallu 12-iinnaatillugit. Kiisalu sunngiffimmi pinialuttartut aatsaannguaq taasattut soorlu 7000 sinneqartut, siorna 8000 missaanniipput. Taavalu aamma taassuma saniatigut inuussutissarsiutigalugu piniarnermik allagartallit aamma 2500 tungaanut missaa uanga ilimagaara ukioq manna ukiunaappat. Tassa tamakkua nakkutiginiarneri peqqutaallutik malitsitsiniarneq aamma ajornakusoorsinnaavoq. Ingammik soorlu eqqarsaatigalugu sunngiffimmi pinialuttartut aallarneq ataaseq quleraarsinnaatitaapput. Taava taanna apeqqut saqqummertuartarpoq imatut ilillugu. Taavami qulinik pisaqariarlunga angerlaateriarlugit aallaqqikkuma aamma quleraaqqissinnaavunga ilaa. Taakkua immaqa piviusumik pineq ajoraluartut kisianni periarfissaavoq taanna. Malitsikkuminaalaartorujussuupput malittarisassat taakku. Vittu. Tamanna ilumoorpa? Atorneqartarpa? Uanga naluara atorneqartarnersoq. Kisianni tassa uagut ilaasortarinngisatsinnik nalunngilarput sinniisoqartartoq pisassanik. Kisianni uagut ilaasortagut taamaaliunngisaannarput. Taamaaliunngisaannarput takuat erseqqissumik oqarputit tassani. Ilissi tungissinninngaanniimmi tamakku eqquutsinniarneqartarpat aamma killilersuinneqartut? Takuat pinngortitaq nammineq nunatta pinngortitaq periarfissaqartitaq atorlugit imminut killilersuineq atuuttorujussuuvoq. Taamaattumik ukua appanut assigisaannullu allagartat imaluunniit killilersuinerit eqqarsaatigissagaanni imminut killilersuineqarpoq. Ilaatigut nalunngilarput ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni ukiorluusimanersoq imaluunniit upernajaarnerusimanersoq tamakku eqqarsaatigalugit avannarpariartortilluta. Appat piniagaaffii piffiit ilaanni inortuisarput. Ilaatigut soorlu Upernavikkut eqqarsaatigissagaanni Tiskuputsi. Piniagaaffissaat qaangiutereeraluartut aatsaat sikkuerneratigut appat avannamut ingerlaaqqittarput. Tassani immini piniarnermi inuutissarsiuteqavissut eqqarsaatigalugit killilersuineqareerpoq. Taamaattumik ukua aallaqqaataani takusakka eqqarsaatigalugit soorlu aamma illit oqartutit, biologit imatut oqalukkaluartut upperineqanngitsut. Uani pineqarsimannguatsiarput annertunerusumik ineqarfiit avannaani eqqartorneqartut, appat imaluunniit timmissat allat ineqarfiit ikilillutilluunniit ineqarfitik qimakkaangatigit allamut nuullutik, tassa immaqa biologit isumaqalertannguatsiarput suut tamarmik nungukkiartortut. Kisianni tassa aamma timmissat nerisatik malittaralugit ingerlaartuugamik suulluunniit uumasut nerisatik malittaralugit ingerlaartuugamik soorunami nerisaqassusertik aallaavigalugu sineriarujorujussuatsinni isorartuumi Tamanna uagut piniarnermik inuutissarsiuteqartugut nalunngilarput illikaasartut ukiup ilaanni annertuneroqalutik suulluunniit piniakkat suugaluartulluunniit taamaapput. Amalia, tamanna tassa upperiinnavillugu ingerlasariaqassaagut, imaluunniit qanoq? Tassa taakkua biologit kiisalu piniartut allallu atuisut ilisimasaat taakkua arlaatigut apuuffeqartariaqarput. Aamma uanga isumaqarpunga biologit tusaanngitsuusaaginnarsinnaanngikkigut aamma illuatungaatigut imaluunniit aappaatigut piniartut aamma tusaasariaqarpagut, arlaatigut apuuffeqartariaqarpoq. Kisianni una pingaarnersaavoq, nungukkiartuutaanngitsumik atuinissaq. Kiisalu aamma meeqqatta meerai pissaqarniassammata. Soorlu mianersortumik immaqa iliuuseqartoqartariaqarpoq arlaatigut. Maannakkut ukua eqqartukkat ataatsimoorukkatsigu soorlu uumasut assigiinngitsukkuutaat. Uani isiginnaatsiakkatsinni aamma isumaqarpunga arnaq arlaat oqartoq tamakku terianniat nungusaasuusut imeqqutaallanik. Illit maluginiartarpigit terianniaqaqisoq misissuiartoraangavit? Tassa imeqqutaallat soorlu assersuutigalugu aamma naajat ineqarfiini qeqertat terianniaqaleraangata piaartumik timmissat qimattarpaat. Aasaq manna Nuup Kangerluani qeqertannguami taamatut malugisaqarpugut ima misissuisarnitsinni. Siorna naajalerujussuaq. Taava terianniat takkussimammata tassa manniliorfiup nalaani naajaqanngingajavippoq. Aamma imeqqutaallat tassunga manniliortaraluartut ima manniliunngitsoorput. Takuuk, nappaasannginnguatsiarasi Tittu. Aamma uagut tamanna malugisimaqaarput. Soorlu assersuutigalugu uanga meeraagallarama Narsap kitaa timmiarparpassuarnik ulikkaarpoq. Maannakkullu terianniat takkummata timmiaruppoq. Mitit imeqqutaallat tamakkua tammakarput. Aammalu nalunngilarput naajarluit mannittorluartuusut. Tamakku aamma nungusaasuupput. Siornatigut kisianni aamma tassa tamakku uumasuupput. Siornatigut nungusaasimannginnavik, Amalia? Soorunami aamma pinngortitap qanoq issusaa apeqqutaasimassaaq. Malunnarporli ukiuni kingullerni immaqa 20 25-ni teknikkikkut atortorissaarutit soorlu angallatit sukkasuuliat imaluunniit aallaasit imaluunniit allat atortut pigissaaraluttuinnartilluta tamakkua piniakkanut aamma eqquisartut. Tassa taanna nalunaqanngilaq assersuutigiinnarlugu kommunini ileqqoreqqusani imaat malittarisassiuussisoqarnikuuvoq 60-70-ikkunni motorit amerliartuinnalermata soorlu kangerluup ilaanni atoqqusaajunnaartutut inissinneqarlutik. Tassa tamakku akornutersuutitut malugineqarmata taamatut pisoqarpoq. Taavalu aamma massakkut apuutipallassinnaagatta sumulluunniit taamaattumik pisariaqarpoq arlaatigut iliuuseqartoqartariaqartoq. Iliuuseqartoqassappat, Lars, illit qanoq iliuuseqartoqarnissaa eqqarsaatigisimaviuk? Tassuuna timmissanut atatillugu soorlu manniliorfiup nalaani taanna eqqissisimatinneqarnerunissaa assut aamma uagut pingaartipparput ingammik mitit maani sineriassuatsinni immaqa taamatut atsigisumik manniliortut ikiliartornerat aamma oqariartuuteqartillugu. Unami ilumoorpoq angallatit sukkatsikkiartornerat ilutigisaanik aamma uku angallatit oqartarpugut nunap iluatigut aqqutaat. Tassa siornatigut assersuutigiinnarlugu avannaatungitsinniittut Satsissut. Taakkua miterparujorujussuit ineqarfiginikuusaat. Maannakkut ima angalaarfigineqartigilerput asuli mitit erninerup nalaani, imaluunniit manniliornerup nalaani. Aammami timmissat allat. Ima ingerlaarfigineqartigilerput ulloq unnuarlu kipinngitsumik ingerlaarfigineqalerput. Taamaalillutillu nipiliorpalummik tungiusimagisaannakkaminnik tusartualernerat kinguneraa, tassami sinneruttut qeqertat avallerpaaniilernikuupput erniorfigalugillu. Kisianni amerlanerpassuit allamut nuunnikuupput. Taamaattumik eqqarsaatigisariaqalerparput timmiaqassasoq ingammik miternik. Aammami appat assigisaallu tamakku eqqarsaatigissagaanni arlaatigut aaqqiissutissamik ingerlattoqartariaqarpoq. Taanna biologit aammalu maani piniartut imminnut suleqatigiilernerat aamma iluamik kinguneqassappat tamanna eqqarsaatigilluaqqissaartariaqarpoq. Una ilanngutilaarlara maannakkut ulluni kingullerni oqallaajuartoq taanna timmissanik soqutigisaqaqatigiit, taanna immaqa Europaminngaanneersut taakku maani sinniisorisaasa oqallissaarutitut taanna immaqa taamatut nipilerlugu oqalunnerat. Immaqa imannak akerliartariaqaraluarpoq aamma sakkortuumik. Tassa piniartukkut asuli katilliillutik pinavianngillat piniakkaminnut sunulluunniit. Taamaattorli taakkua ammut piniartukkormiunnik kassaanerat unitsittariaqarpoq arlaatigut qanillugu pinerpoq. Vittus, nappaassinnaavat. Tassa uanga tunginninngaanniit oqaatigilaarniarlugu, piniarnermut aalisarnermut nakkutilliisutut sulinitsinni tunngavissaqartitaagatta Namminersornerullutik Oqartussat peqqussutaat tunngavigalugu. Aamma suleriaatsitsinni suliassat ilagivaat kommunit peqqussutaasa ima nakkutiginissaat atortinnissaallu. Taassuma saniatigut killilersuineqassappat, appat mitillu mannissaqqusaanngereeramik. Taava allaqquttussaajunnaassaaq pisassat inummut tunngatillugu amerlassusilernerat qularnanngilaq taanna siunniunneqarumaartoq. Taamaattoqassappat. Una manninnik katersisarneq soorlu Landstingimi allaat kingullermi akuersissutigineqarpoq. Katersisinnaaneq ima amerlatigisunik. Unitsinneqarsinnaannginnami taanna. Katersisarneq taama nungusaanertut isigineqaraluttuinnartoq, Amalia. Inatsisartut aalajangiipput timmissat aalajangersimasut kisiisa mannissarfigineqalernissaannut inuussutissarsiutigalugu piniartut kalaaliminerniarfinni tuniniaasinnaanerat taanna kisiat pineqarpoq. Taavalu uanga isumaqarpunga aamma imaattoq, timmissat ikiliartussanngippata piaqqiorfiini killilersuisoqartariaqartoq. Ukua killilersuutit atuutereersut saniatigut. Kisianni timmissat aalajangersimasuusariaqarput. Adam Dahl. Tassami paatsoorneqartariaqanngilaq uani apeqqutigisat timmissanik mannissarniartarneq. Tassani pineqarpoq taamaallaat naajat mannissarneqarsinnaasut taakkulu nungukkiartornissaannik oqaluttoqanngilaq aamma naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq nungukkiartortussaasut. Tassani pineqartoq taanna erseqqissumik taasariaqartussaasoq naajat kisimik tassani pineqarput. Mitit appalluunniit mannissaqqusaanngillat. Taanna Inatsisartut peqqussutaanni erserpoq. Taava aamma eqqaaneqarpoq. Ilaatigut aamma pisuutinneqartarlutik soorlu arferit aammalu puisit nerisassanik atuivallaarnerat pissutigalugu allat ikiliartulersut. Tamakku uppernarpat? Adam. Tassa uunga una ilanngukkusuppara eqqarsaatigisariaqarpoq aamma nunatsinni avataaniit tikiussuinerujussuaq nersutit neqaannik assigisaannillu taavalu maannakkut nunatsinni inuiaat 50.000, 55.000 missaaniittugut taakkua qimerloorutsigit aamma avataaniit nunatsinnut tikittut, takkuttut amerlaqimmata maannakkut taavalu timmissanik nerisaqarneq eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga ingasattajaarnerusoq timmissat nungulerneragarlugit oqallinnermi imatut ilaatigut paasineqarmat. Taakkua nerisarineqangaaramik nungukkiartortut. Kisianni pissutsit piviusut uani inuiannut, inuiaqatigiinnut taama pingaaruteqartigisut inuiaqatigiit ilaannut. Tunngavia eqqortumik paasiniassagutsigu, biologit pissusilersuutaat taanna uanga qiviaqqajaaginnarpara kattuffiup tungaaninngaanniit pissutigalugu sakkortoqimmat tassa oqarneq oqaasii sunulluunniit massakkut tamanut atuummat qilalugaappata arferuppata allaagaluarpataluunniit nungutaalerput, nungutaalerput. Taanna isumaqarpunga taanna oqaaseq sakkortuallaartoq utertissallugu biologinut. Ilumoorpoq Laarsi piniartunik taanna nikassaaneruallaarpoq aammalu inuiaat isumaqalissanngillat piniartut tassaasut qanorluunniit toqoraagaluarunik soqutiginninngillat taamaaqqajanngilluinnarpoq. Aamma una eqqarsaatigisariaqarpoq soorunami annernassagaluarpalluunniit naalakkersuinikkut sukaterineq pissappat soorlu appat eqqarsaatigalugit. Taava siulliullugit kattuffiup tungaaninngaanniit kissaatigisassarput tassaavoq. Inuutissarsiutiginagu inuutissarsiuteqartut saniatigut pinialuttartut taakkuusariaqarput eqqarsaatigisassat siulliit. Nappaasut arlaqarput, Vittus siulliulluni. Uanga tungaaninngaanniit tassa appanut tunngatillugu, piniartut kikkulluunniit nalunngilaat nunatta pisuussutaat uumassusillit inuunerminni tunngavigilluinnarmatigit. Aamma taanna tunngavigalugu isumaqarpunga imaat killilersuineqalissappat illersugassat siulliit taakkuusariaqartut. 1980-ikkut ingerlaneranni, siullermik oqaatigilara nakkutilliisutut imaat suleriaaseq qimallatsiaalaarusukkakku. 80-ikkut ingerlaneranni piniarnermut nakkutilliisutut atorfeqanngikkallarama siulittuutigisimasarput maannakkut eqqukkami tassa angallateqarpassuit amerlipilernerisigut imminnut aporaattarnerat maannakkut pilerput taamanikkut uagut imaat. Eqqaasuutigalugu siulittuutigisimasarput tassa oqallinnerussuit allaanerpaat maannakkut pilersariaqarput. Angallateeqqat amerliartortillugit kikkulluunniit sianigineqaratik qanorluunniit piniarsinnaa-, imaat takussaajuassapput. Piniakkanik assigiinngitsunut pinngitsooratik sunniuteqanngitsoortussaannginnamik. Amalia. Apeqqutinik una uterfigerusulaarlugu una, uumasut uumasoqatiminnik tassami nerisaqaqatigiinneq taanna immami aamma atuuttoq soorlu eqqarsaatigalugu massakkut aataat Canada nunattallu akornanni 5,2 millioniunerarneqartut. Taakkua soorunami aamma aalisakkanut uagut iluaqutiginiakkatsinnut annertuumik sunniuteqarsimassapput. Kiisalu aamma soorlu timmissat nerisaannik aamma nerisaqartuugamik, allallu nerisaanik nerisaqartuullutik. Aamma arferit taamaapput. Arferit ukiorpassuarni annertuumik sakkortuumik killilersugaapput. Taamaattumik aamma amerliartorsimassapput. Taakkulu aamma aalisakkanik nerisaqartuullutik aamma timmissat nerisaannik. Taamaattumik nerisamikkut imminnut unammillutik taamatut atuigunik, taava aamma imaassinnaavoq appat imaluunniit allat timmissat nerisaannik nungukkiartuillutik appat ima illuartissimagaat. Kisianni aamma taassuma saniatigut toqqortorsinnaanngilarput atuisut tungaanninngaanniit aamma annertuumik massakkut atorneqartut, tassami piniarneqartartut. Ukua nerisaqaqatigiinnermut tunngasut pingaarutilerujussuuvoq iluamik sukumiisumik paasissutissanik pissarsiffiginissaat. Soorlu arferit puisillu qanoq annertutigisumik aalisakkanik ullormut nerisaqartarpat qaammammut ukiumullu. Taakkua assut paaserusunnarpoq. Tittu. Tapertaralugu piniartartut aalisartartullu peqatigiiffiisa malittarisassaanik erseqqissumik allassimasut issualaarlara. Piniagassat suugaluartulluunniit ikiliartuutaanngitsumik peqqissaarullugit piniarneqartarnissaannut suleqataanissaq. Aammalu eqqarsaatigisariaqarparput imaluunniit takuinnarsinnaavarput ukiuutillugu tapertaralugu piniartartut angallataat amerlanerpaarpaat nunamiittarput. Taamaattumik taanna oqaaserineqartartoq uagunngooq tapertaralugu piniartartut toqoraapiluttuuvugut eqqunngilluinnaqqeqqissaarpoq. Taamaattumik angallatit marluk pingasulluunniit imaaniittarput. Isiginngitsuusaarneqartut taannaasarpoq. Ja, taava Larsi. Tukilaarlugu imatut. Soormi 1997 eqqarsaatigiinnarlugu saniatigooralugu pinialuttartut aamma uani allagartamut taaneqarmata. 69 tusind sinnerlugit appanut pisaqarsimappat. Aamma taanna taalaariarlugu ukiuni makkunani imak tamakkua ajoqutigitigilerpagut. Maanna eqqarsaatigalugu allaat puisinniartarput atorfissaqartinngilluinnakkaminnik taavalu uagut tunitsivisaraluatsinnut akeqanngitsumik agguaassarlutik. Puisaannaanngillat aamma timmissanik taamaapput. Aammalu timmissanik eqqaasoqartarnera aamma containerinut. Tamakkua saniatigooralugu piniartartut eqqartagaat, passiaminnannguaq aamma takutinneqarput uagutsinnut. Tamakkua eqqortuupput oqaatsit. Aata tulliutissaat, akisinnaaviuk taanna taamatut eqqaasoqartarnerannut tunngasoq? Uanga tamakkuninnga tusagaqanngisaannarpunga aamma takusaqanngisaannarpunga, tamakkua sumik pissarsiarineqarsimanersut, uanga aamma taamatut paaserusukkaluaqaakka, pissutigalugu malittarisassatsinni erseqqissumik allassimammat ikiliartuutaanngitsumik peqqissaarullugit piniarneqartarnissaat. Sumiguna oqaasersiasi tamakku imaluunniit takusartakkasi sumiguna pisuusut? Akipallalaarsinnaavit, Lars? Tassa uku appat pillugit taamatut ataatsimiititaliap pilersinneqarnerani. Biologininngaanniit assitalerlugit saqqummiussat taakkua aamma ammaaliapput, taamatut ilaat aamma uppernarsarsinnaassavaat. Assitalerlugit taakku takusagut. Oqaatigineqartillu taakkuusut saniatigooralugu imaluunniit nuannariinnarlugu pinialuttartuninngaanniit. Tassami una aamma imaattulaartigu, aamma Tittup isumaqatigissagunarpaagut. Peqatigiiffeqarpoq taakku Tittukkut. Kisianni aamma amerlasoorparujorujussuupput Tittup peqatigiiffiani ilaasortaanngitsoq. Taamaagunarpoq. Ja. Aata. Tassami Vittu sakkortukuluppallaaqimmat oqarfigisariaqarpara uanga piniartut uanga inuussutissarsiutigivillugu ila atorfillit ataqqisarivakka. Naatsorsuutigaakku eqqarsarluaqqaarlutik atorfissaminnik ujasisimammata. Aamma naatsorsuutigaara uagut aalisarnermut piniarnermillu inuussutissarsiuteqartugut ilissitulli ataqqineqartariaqaratta. Aperilaarlugit Vittu. Ilissi ulluinnarni sulinissinni ukua ilaasortaasut tassa Tittukkut peqatigiiffiit ilaasortaasut ilaasortaanngitsullu akornanni maluginiagaqartarpisi aamma atuinerluisoqartoq? Tamarmik. Tassa malugisartakkagut tunngavigalugit. Aamma imaat saniatigooralugu pinialuttartut. Kikkorpiaaneri ilaasortat Tittukkunnut ilisimanngilakka. Kisianni aamma takusarpagut piniartut akornanni aamma taamaattoqartartut ajoraluartumik nutaanngilisoortitatik kalaaliaqqami allanilu eqqaavinut iginnartariaqartut takusarpagut. Tassa imaappoq nunatsinni atuisut tamarmik imaat tassuuna taamaaqataapput. Maria. Tassunga tunngatillugu Vittu oqaatigisaa uanga uppernarsisinnaassavakka. Tassa nakkutilliigaangami nalunaarusiaat atuartaratsigit aamma Nuummiinnaanngitsoq. Sinerissami kommunini arlalinni nakkutilliisut. Uanga uku appat kisiisa eqqarsaatiginngilakka kisianni soorlu assersuutigalugu puisit neqaat. Aamma ammasumik. Umiatsiaararsortut pillugit isumasioqatigiinnissamut atatillugu saqqummerput soorlu Maniitsup Kommunianinngaanniit allaat 10.000 tungaanut pisaqartarlutik taakkorpassuit akornanni puisit neqaat orsuilu iginnarneqartartut. Maniitsup kisimi taamaannginnami sinerissami, ingammik soorlu immaqa amernik tuniniaaviusartunik soorlu Paamiut, Maniitsoq, Upernavik, ima Upernavimmi qimmiminnut nerukkaatissiarisarpaat kisianni kujasinnerusuni iluaqutissaannut iluamik tunnik ajortunik eqqaaneq. Ajuusaarnartumik pisarpoq taanna akuerineqarsinnaanngitsoq kisianni aamma peqqutaaqataasut ilagivaat nalunaqanngitsut tunitsivissaaleqineq. Taamaattumik kaammattuutigineqartariaqarpoq puisinniartoqassaguni taava sapinngisamik eqqaanaveersaarnissaq. Ataminnguaq. Takuuk uanga uku appat aallaavigerusuppakka aatsaannguaq oqaaseqarninni tikinnginnakku peqqussutit sakkortoqimmata appamut tunngatillugu. Aamma una Nuuk kisiat annerusumik aallaavigisinnaannginnatsigu. Uanga avannaa eqqarsaatiginerullugu assersuutigiinnarlugu Kitsissuarsummiu appat appanniaruni taavani appanniarnerup nalaani. Aasiannut Qeqertarsuarmut Ilulissanulluunniit tuniniaasinnaatitaanngilaq. Sakkortoorujussuupput taamaammat nungusaataasumik taamatut piniartutut appanniarnermi piniartut nungutsilernerarlugit oqalunneq taanna tunngavia, tassa taanna uteqqajaajuarpara eqqunngitsortalerujussuummat taamaattumik uani pissutsit piviusut aallaavigissagutsigit eqqarsaatigisariaqarparput. Ukiuni tullerni aggersussani taakku eqqarsaatigissagaanni soorunami sukaterisoqassappat taanna immaqa naggataamik oqaatigisariaqarpara piniartut eqqarneqarnissaat uanga kattuffiup tungaaninngaanniit akuersaarsinnaanngilara. Kisianni ukununnga Amaliap oqaatigisaanut puisinut, puisit amii tunisaapput ukioq 2000 tassa 110.000 missaani ammit Great Greenlandimi tunineqarsimappat taava soorunami neqaa amerlanertigut ajuusaarnaraluartumik tunitsivissaqanngilaq taanna piniartut amernik tunisisartut aana pisuussutiginngilaat. Minnerpaakkulluunniit taanna piniartunut tutsinneqarsinnaanngilaq tassa tunitsivissaqannginnerup aammalu arlaatigut iliuuseqarsinnaannginnerup kingunerivaa taanna. Maannakkorpiaq kujataani Nanortalimminngaanniit immaqa Aasiaat tikillugit umiatsiaararsorlutik inuutissarsiuteqartut ukiut makku saarulliit tammarnerata kingunerisaanik aningaasarsiorfiat tassatuaalersimavoq ameq. Kiallu tupigissavaa amiinnarmi inuutissarsiuteqartup puisip tassani amiinnaa tunisussaagamiuk arlalinnik pisaqassappat. Taanna tupigineqarsinnaanngilaq. Taamaallaat taanna oqaatigeqqissavara piniartut neqaata igiinnartarnera minnerpaakkulluunniit pisuussutiginngilaat taanna. Tittu. Tapertaralugu piniartartunut suut tamarmik ajortut tutsinniarneqartarput. Tamanna ilisimaqaarput tusartarlugulu. Kisianni uppernarsisinnaanagu sooq taamatut isigineqartugut. Adam Dahlip sakkortunerarpaanga. Aamma uanga oqarluarsinnaavunga piniartunik peroriartorsimavunga. Taakkulu ataqqeqaakka. Aamma piniartunik peroriartorsimanera katassinnaanngilara. Kisianni uanga sulinermik inuutissarsiuteqarlunga, inuutissarsiuteqartuullunga tunuliaqutaqarpunga taakkulu illersugassaraakka. Sanioqqussinnaanngilakka, isumaqatiginngikkaluarukkilluunniit. Amalia. Uangaana una uterfigerusukkiga, Laarsip taasaa ukua soorlu uumasunik illersuiniaqatigiit kattuffiit imaluunniit peqatigiiffiit qanoq ulluni kingullerni iliuuseqarnersut, sianigisassaavoq imaat suna tamaat taamaattutut oqaatigineqarnissaa. Tassa taamatut nipeqaramik, tassa suna tamarmi nungukkiartuutaasumik aallaaveqarluni atuisoqartoq. Taanna uanga isumaqarpunga oqallinnissamut immaqa qanormaa iluaqutaanavianngitsoq taamatut nipeqareerluni saqqummiisarneq. Kisiannili pisariaqarpoq eqqartussallugu imaat qanoruna ililluta pitsaasumut nungukkiartuutaanngitsumik atuinissaq anguniassagipput. Kisianni pisariaqartippagut uumasunik illersuiniarlutik suliniuteqartut. Immaqa, tassami iluaqutissatut tiguinnassavagut. Kisianni imatut uanga siunnersuutigissavara oqallinneq ingerlali, nunatsinni qallunaatulli imaluunniit Europamiutulli oqallittariaaserput allaanerujussuuvoq. Taanna aamma eqqaamaneqartariaqarpoq. Soorlu NGO-ni taaneqartartut, assersuutigalugu Timmiaq imaluunniit Greenpeace-ikkut. Tamakkua suleriaasaat nunatsinni atorneqassaguni imaattoq tulluanngilaq, kisianni arlaatigut iluaqutissatut tigusinnaavagut aamma. Piffissaq naalermat, Laarsi. Taanna aammalu oqaatigisaa ilumoorpoq. Unaana uanga uparuarniariga. Taamatut tusagassiuutitigut aamma qallunaat aviisiini taama sakkortutigisumik tusagassiinerat. Illuatungilerneqanngikkuni isumaqalertoqassaaq ilumut taamaattoq. Kisianni soorunami immitsinnut illersorniaannartut illersorniarnavianngilagut aamma ileqqunngilarput ukiorparujussuarni piniartunut siuaasartugut, taama siuaasagut taama iliorsimanngisaannarmata. Aajuna pingaarnertut uanga taajumasara tassalu makkua piniakkat assigiinngitsut killilersukkat. Ullumikkut arferit kisimik pinnatik sinneri killilersukkat aamma saniatigooraluarlugukkunni pisarineqarsinnaasarput. Killilersuineq taama sakkortutigisoq siunissami ingerlatiinnarniarneqartoq paasinarsereerpoq. Piniartut aalisartullu inuuniutiminnik annaasaqassanngippata una eqqarsaatigineqalersinnaannginnerluni tamakkua piniakkat killilersukkat piniartunuinnaq taamaallaat tutsinneqarsinnaanngornissaat. Tassa oqallinnermi tassunga aamma ilaalluarsinnaasoq. Tassa maannakkut naammassinialissavarput. Kalaallit piniartuujunnaariartuaarnerat soorlu aamma uagut nassuerutigiumaneq ajoripput. Massa amerlanerpaat ima maannakkut piniartuujunnaaraluarluta. Naatsukullammik taanna aap imaluunniit naagga. Amalia. Tassami malunnarpoq uku allagartat, soorlu sunngiffimmi pinialuttartut, uku TPAK kisiisa eqqarsaatiginagit kisianni tamakkiisumik sunngiffimmi pinialuttartut allagartanik qinnuteqartartut 8000 missaaniittarput. Taavalu inuussutissarsiutigalugu piniarnermik allagartanik qinnuteqartartut 2500 missaanni ikiliartorlutillu. Taanna ersiut tassa erseqqaarsoq, piniarnermi inuussutissarsiuteqarneq annikilliartortoq. Laarsi, naatsumik. Aalisartut piniartullu inuussutissarsiuteqassagaanni piumasarineqarpoq piniartut allagartaqarnissaq. Taamaattumik taakkua ikiliartornerat aappaatigullu pinnarpallaanngilaq. Kisianni oqaasereerikkatta taanna innersuutiginerusuppara ilumut piniartuujunnaarluta piniartoqarpallaalerpoq maannakkut. Ilaatigullu suli ikkatit isigineqalerluni. Adam. Arlalinnik peqquteqarpoq. Piniarnermut allagartat maannakkut atuuttut pissarsiariniarnerat annertoorujussuarmik piumasaqaatitaqarpoq. Taakkulu eqqortinniassagaanni ilaatigut aningaasarsiat peqqutaallutik. Siusinnerusukkut pingasunik assigiinngitsunik allagartaqarpugut tamatumalu nalaani amerlasoorujussuupput. Aamma eqqaamasariaqarparput piniartoqarfissuit marluk Uummannap Upernaviullu massakkut aalisartoqarfissuanngorsimapput. Taamaattumik tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit piniartutut ikiliartorneq soorunami immaqa apeqquserneqarsinnaavoq. Ajoraluartumik piffissaaruppugut. Tassa qutsavigaakka maanga aggersimasunngornermi Laarsi Rasmussen, taava Vittus Nielsen, Amalia Jessen, Adam Dahl aammalu Titus Egede. Qujanaq.